Ekodet lo idwe kaŋun nes abu apolokinton nu asioman ko eibuga Soroti Patty Emokor ijau kotoma adukenanu eibuga Soroti. Teachers, I want to appreciate your service. You have demonstrated service above self, and I want to encourage that you do the same. This is not the only event. I know some of you double fitness and ball game. Next term, we are very sure, I know the venue is very far. It's going to be in Mbarara, but I think the team will be manageable. We shall meet and discuss, maybe we can get under 12, under 14. Eibuga Soroti nesi lolo kan abu ijukarite idwe 75 luda aboikito eibuga kotoma adoketait na idwe lu ŋwalaŋwalauna keda lu mam eŋwalaŋwalauna. John Asiŋe loda etutori idwe ŋun ŋes ejamun ebe idwe ŋun kes epote aiyatakit aitelekanar imidalin kotoma aboliasio nu eponito. As you see, the display of some medals, we were not among the last, but we were also on top. That is why we were able to come with some medals. I know next time there will be more than this. Adiŋir no karu kalo nes ajaikina idwe lu adolete 5400, itolositete ko district alo ko Luweero. Moses Oyara loda apolokit etimu lo adiŋirak kaŋul ŋes elakanar kanu agaŋat nada apotu eŋarenikinitok eibuga ijaikisi. At the beginning it looked difficult, but eventually we succeeded in going. Some of us had no hopes of going there, but we gave our hearts and our body to go there, even without a penny, but we went there. Gabriel Esiku, kanuka TV East, ko eibuga Soroti.